Xin, no' ni'an kaplaxh b'oj tzet chu swayikanh worwotx, ha' xhjala' ninoj. Ab' kaw tzalalal ye no' ni'an tz'ul kaplaxh, haxka b'ab'el to xhto no' yila' hune' ha' ha'. Yilal yaxhni no' tinanh. Yet x'apnina no', xiw no' yilni yeltoj nasnon ha', yaja' yet xilni no' ta sunil no' kaplaxh ch'aniaytoj yoj b'oj sq'ab' xol ha', haktu' xu sb'ejniaytoj sb'a no'. Sunil no' xhtzeb'i b'oj ch'awikanoj. Ponho xanhe yek'aytoj no'. Stixhnikanh no' ha', saq'al sajchikanoj no'. Tzimi xu yapni no' sk'atanh hunq'ahan worwotx mahankankanh yib'anh ha'. Etza xiw no' stzab'ni, yaja' xtik'opaxkantoj yu no', b'ayxam xtokanikoj ich xiwkilal. Haktu' xu yokkanoj no' sajchoj, kanhalwoj, yek' nasnon yib'anh ha', b'oj xol nixhtej sworwotxal ha'. Kaw tzalalal xu yek'kantoj hune' tz'ayik ti' yu no' tz'ul kaplaxh. Tonhe xin, xkan no' yinh hune' k'ayk'ulal. Yuxin x'ok no' sq'anb'e': Tzettaxka chu swatx'i nixhtej worwotx tu', mam? xhi no' tet smam. Yaja' mach yohtajoj ya' yalni, haktu' xu stopax no' sq'anb'enoj tet smi'. Tzettaxka chu swatx'i nixhtej worwotx tu', mi'? xhipax no' tet smi'. Yaja' mach yohtajoj pax smi' no' yalni. Yunhe tik'a kaw yel yinh sk'ul no', xto no' yila' b'ay xhtitikoj nixhtej worwotx tu'. X'ok no' smaq'a'kanh ha' yu snhe, shiq'ni no' kaq'e', sxuni no' ha' ha' yinh sunil yip. Yaja' mach hunuj worwotx x'ahiloj yul ha'. X'ichi syab'ikanh sk'ul no' ni'an tz'ul kaplaxh ti'. X'ichi yek' yinh sk'ul no' tzet wal yuten sb'a no'. Yaja' tzimi xu stik'opaxtoj, yuxin axhnoj xtokanoj no'. Hunep yaytoj no' yul ha', x'ichi yek' q'ub'u yul sk'ul no'. Hatik'atu' x'eltoj ropna niman xob' sk'ul no'. Rop xhi. Lahwi yeltoj xin, haxkami yul ha' ayaytoj no', x'ichi yahiloj nixhtej worwotx yib'anh ha'. Haktu' xu snacha yu no' tzet chu swayitij hej worwotx. Yuxin ab' huntajel xhtoj no' axhnoj yul ha' ni'an ha' tu', tonhe tik'a swatx'e no' nixhtej worwotx. Ayejel tz'ulik, yecheltajnhe, maka ichamtaj, nimejla worwotx xhq'oji no' swatx'eni. Haxa yet tzujan no' yanab' no' yinh xin, sq'anb'en no': Tzet chu kowatx'en nixhtej worwotx ti', no'? xhi no'. Xalni no' tz'ul kaplaxh ta mach yohtajoj no' tzet chu swatx'i. Yuxin haxa pax no' yanab' no' x'ok saynoj tzet chu swatx'i worwotx. Ab'ewej kanab' xin. Ta kaw chonh ok tuknuj kotxumuluj tzet choche ni'an ik'ti' ti' yala' jet, to ayejel yu chonh tx'ixwi, mach jalnaj syelal, k'ajam xtik'a ab' chaloj.